У вас уроков сегодня не будет. Ваша задача сегодня выложиться не на 100 процентов, на 250. Нырысь индылонъёс, куронъёсты тодэ вайытонъёс. Но соос ваньмыз пиналъёслы тодмо ини. Йылпумъян сочиненилы дасяськон одӥг нунал гинэ уг мыны уго. Экзаменъёс азьын нылпиослэн йылолъёссы кылдэмын ини. Кылсярысь, йырсиез миськыны, мерлыко вотэсъёсы гожъяськыны уг яра, книгаос вылын кӧлано. Мон кема изьи, чтобы изьыны. Ӵукна медаз иземе поты. Соин ӵукна мон туж умой сиськи, медам экзаменын сиеме медаз поты шуса. Соин приметаослы мон ачим уг оскиськы, соин мон номыр но ӧй но кары. Но психологъёслэн верамзыя, йылолъёс пиналъёслы сюлмаськонъёссэс вормыны юртто. Тани Константин Леонтьев сочинение гожтыны 99 процентлы дась шуэ. Одӥг процентэз со сюлмаськон. Туэ со эшъёсыныз ӵош ньыль ӧръёсъя сочинение гожтыны дасяськиз. Мон цивилизация и технологии направление басьто яке человек путешествующий. Малы ке шуоно, со направлениос мыным капчиенгес сётӥсько валэктонлы, соин. Аудиторие нылпиос ручкаен гинэ пыро, но котькуд парта вылын соослы дасямын ини черновой кагаз но орфографи словарь. Экзамен сётонлэн куронъёсызъя дышетӥсьсы кабинетын луыны кулэ ӧвӧл. Соин та пиналъёслэн ӟуч кылъя педагогзы Екатерина Перевозчикова ӧс куспын гинэ сӥзёнъёссэ вера. Если вы сомневаетесь в жанре, значит, пишите произведение и всё. Потому что если вы жанр путаете, значит, это фактическая ошибка. 3 час но 55 минут дыр сётэмын сочинение гожтыны. Отметка интые зачёт яке незачёт пуктозы. Ваньмыз огъя зачёт басьтон понна янгыш кельтыны быгато нылпиос 100 кыллы вить янгыш. То есть 300 кыл ке, соос самой троссэ 15 янгыш, орфографической но, пунктуационной но, грамматической но ошибкаосты ваньзэ янгышъёсты лыдъяськомы. 250 кыллэсь ӧжыт сочинениын луыны кулэ ӧвӧл. Но со сяна 350 кыллэсь трос но луыны кулэ ӧвӧл. Соин ик нылпиос гожтыны кулэ кылъёсты лыдъяса. Собере соос тани черновике гожтэм бере, лыдъям бере гожъяло ини сочинениез бланк, чылкыт бланк вылэ. Сочиненилэн йылпумъянъёсыз 15-тӥ толсуре тодмо луозы ини. Урод гожтэмъёс яке кыӵе ке муген туннэ экзаменэ лыктымтэослэн сочинениез кыкетӥ тулыспалэ но ньылетӥ куартолэзе гожтыны луонлыксы вань на. Светлана Добрякова, Светлана Буланова, Юрий Зелененький, «Иворъёс».